ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ କୋଶଲ। ଆଜି ହଉଛେ 15 ଅଗଷ୍ଟ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଡେ ବୋଲିକରି ଜାନୁଛୁଁ, ଯେନ୍ ଦିନେ କି ଆମର୍ ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନ୍ ହେଇଥିଲା। ତ ଆଜି ଇଟା ମୁଇଁ ସକାଲୁ ବାହାରିକିନା ଯାଉଛେଁ କଲେଜ୍। ତ ଫିଲହାଲ୍ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ 7:30 ପାଖ୍କେ ହେଇଗଲାନ। ବାକି କଲେଜ୍ନୁ ଆମ୍କୁ କହିଥିଲେ କି ତମେ 7 ବଜେ ଯେନ୍ଥି ହଉ ପହଞ୍ଚିବ। ବାକି ମୋର୍ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଏସି, ଜାନିଛ, ଏନ୍ତା ଟାଇମ୍ରେ ସବକର୍ ଟିକେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେସି। ସୋ ଫିଲହାଲ୍ ଇଟା ମୁଇଁ ବାହାରି ବୁହୁରା କିନା, ଗାଧି ପାଧି କିନା, ପୁରା ଫ୍ରେଶ୍ ହେଇକିନା ବାହାରଲିନ ଗାଁନୁ। ମାନେ ମାମିକେ ତାକର୍ ଗାଁରେ ଧର୍ମି, ତ ଚେରବଙ୍ଗଲା ତକ୍ ଜିମୁ, ଆଉ ସେନୁ ସିଆଡ଼ୁ ବସ୍ରେ ଜିମୁ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେତେବେଲେ ଆମେ ବସ୍କେ ଟାକ୍ଲୁ, ଗଲୁ କି ଆମର୍ ବସ୍ ବି ପଲେଇ ଆସ୍ଲା। ତ ବସ୍ରେ କିହେ ନାଇଁ ଥାଇ, ତ ଆମେ ଭାବ୍ଲୁ କି ସମସ୍ତେ ଗଲେନ, ସେଥିର୍ଲାଗି କିହେ ନାଇନ ବୋଲିକି ଡରି ଡରି ଯାଉଛୁଁ। ଦେଖ୍ଲା ବେଲ୍କେ ଯେ ସେମାନେ ନୁହେଁ ବାହାରନ୍ ତେଲ୍ ଘରୁ। ତ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ଫୋନ୍ କଲି କି ଆମେ ବସ୍ରେ ନୁହେଁ ବସ୍ବାର୍ ତେଲ୍ ବୋଇଲେ, ତେଥିରୁ ମୋର୍ ଜୀବନ୍ ହେ ଲାଗ୍ଲା। ତ ଇଟା ମୋର୍ ଚାଲିଥିଲା ଟିକେ ମାନେ ଡ୍ରେସିଂ ପେଣ୍ଟିଂ ଯେନ୍ଟାକି କହେସନ୍, ଟିକେ ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍। ତାର୍ପରେ ଆମେ ପହଞ୍ଚିଲୁ କଲେଜ୍କେ, ଆଉ ଇନୁ ଫ୍ଲାଗ୍ ହୋଷ୍ଟିଂ ହେଲା, ସେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରି। ତାର୍ପରେ ଆମର୍ ଡାନ୍ସ ଥିଲା। ଆଉ ଇଟା ଯେନ୍ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ଅଛେଁ ଦେଖ, ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଇଟା ମୁଇଁ ହିଁ ଏ। ଆରୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇଟା ଆମେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଷ୍ଟେଜ୍ ଥିଲା, ସେ ଜାଗାରେ ଡାନ୍ସ କଲୁ। ଆର୍ ଯେନୁ ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ଯେନୁ ମିଟିଂ ଅଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ଫିର୍ ଡାନ୍ସ କରବାର୍ ଥିଲା। ତ ଇଟା ଆମେ କିନି ଯେନ୍ ଟାଇମ୍କେ ଫ୍ଲାଗ୍ ହୋଷ୍ଟିଂ ହେଲା, ତାର୍ ଟିକେ ପରେ ଆମର୍ ଡାନ୍ସ ହେଲା ବେଲେ ଆମେ ଚେଞ୍ଜ୍ କରି ଆଉ ନାଇଁ ଯାଇ, ଫ୍ଲାଗ୍ ହୋଷ୍ଟିଂ ଦେଖୁଥିଲୁ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଆମେ ଡ୍ରେସ୍ ଆର୍ ଚେଞ୍ଜ୍ ନାଇଁ କରି। ଆଉ ଯେତେବେଲେ ଆମର୍ ପଡ଼ିଆର ଷ୍ଟେଜ୍ରେ ଆମର୍ ଡାନ୍ସ ସର୍ଲା, ତେଥିରୁ ଆମେ କ୍ୱାର୍ଟର୍ମାନଙ୍କୁ ଆସ୍ଲୁ ଆର୍ ଡ୍ରେସ୍ ଚେଞ୍ଜ୍ କଲୁ। ଫେର୍ ଘେ ହେ ଡାନ୍ସକେ ହିଁ କରବାର୍ ଥିଲା। ସେଟାକେ ମାନେ ଆମର୍ ଯେନୁ ମିଟିଂ ହେସି, ସେ ଜାଗାରେ ଫେର୍ କରବାର୍ ଥିଲା। ତ ଇଟା ଆମେ ମେକଅପ୍ ଫେକଅପ୍ ହଉଥିଲୁ। ଆଉ ଯେନ୍ତାକି ତମେମାନେ ଜାନିଛ, ବବିର କଲେଜ୍ରେ ମୁଇଁ ଆଡମିସନ୍ କରିଛେଁ ବୋଲିକିନା, ତ ଇଥର ତ ପୁରା ହଲ୍ଲା ମଚାମୁ ବେଲେ ମଚାମୁ। ତ ଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଡାନ୍ସ ତାକର୍ କଲେଜ୍ରେ ମାନେ ମୁଇଁ କରବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେଁ। ତ ଇଟା ସଭେ ଦିଦିମାନେ ଥିଲେ, ମୁଇଁ ଖାଲି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇୟର୍ର ଜଣେ ଥିଲି। ତ ମତେ ବହୁତ୍ ଖୁସ୍ ଲାଗୁଛେ ଯେ ମୁଇଁ ପହେଲା ଥର୍ ଲାଗି ଦିଦିମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ଡାନ୍ସ କରିଛେଁ। ତ ଇଟା ଥିଲା ସେ ହଲ୍, ଯେନ୍ ହଲ୍ନୁ କି ବାକି ସବୁ ମିଟିଂମାନେ ବି ହେସି। ତ ଇନୁ ଆମର୍ ଡାନ୍ସ ଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଇଥିଲାନ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ହେ ହିଁ ଡାନ୍ସ ହେ, ବାକି ଖାଲି କଷ୍ଟ୍ୟୁମ୍ ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ୍ କରିଛୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆମର୍ ଡାନ୍ସ। ଆଉ ଇ ଡାନ୍ସରେ ବବି ବି ଅଛେ। ମାନେ ପହେଲା ଆମେ ଏତ୍କି ଜଣ୍ ବାହାରସୁଁ, ତାର୍ପରେ ଫେର୍ ଯାହା ଥିସନ୍ ସେମାନେ ଟିକେ ଟିକେ ବାହାରସନ୍। ହେନ୍ତା କରି କମ୍ବିନେସନ୍ କରିକିନା ଆମେ ଇଟା ବନେଇଛୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଲାଷ୍ଟ ଦେଖୁନ୍, ପିରାମିଡ୍ ବି ଇ ଗାନା ସାଙ୍ଗେ ଆଡ୍ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ଯେନ୍ ମଝି ଆକ୍ଟିଂ କରିଛେ, ଇଟା ଆମର୍ ବବିଶ୍ରୀ, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଡାନ୍ସ କରୁଛେ ଯେ। ତାର୍ପରେ ଆମର୍ ରେଲି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା, ଯେନ୍ଥିରେ କି ମାନେ 200 ମିଟର୍ର ଗୁଟେ ଫ୍ଲାଗ୍ ଥିଲା। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରବେ, ପଛାଡ଼େ ହେଟା ଯେନ୍ ଆସୁଛେ, ହେଟା 200 ମିଟର୍ର ଗୁଟେ ଫ୍ଲାଗ୍ ଏ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପହେଲା ପହେଲା ଯେନ୍ ମୁଇଁ ଆଉଛେଁ, ଇଟା ମୁଇଁ ହିଁ ଏ। ଆରୁ ଇନ୍କେ ବହୁତ୍ଟେ ଗେଷ୍ଟ ବି ଆସିଥିଲେ। ଇନୁ କୁଇଜ୍ କମ୍ପିଟିସନ୍ ବି ହେଲା। ଆଉ ବହୁତ୍ ବହୁତ୍ ନ୍ୟୁଜ୍ ତରଫ୍ନୁ ବି ସେମାନେ ଆଇସିଥିଲେ। ଯେନ୍ତାକି ତମେମାନେ ତ ବିଏନ୍ ନ୍ୟୁଜ୍ ବାବଦ୍ରେ ଜାନିଥିବ, ଯେ କି ସବୁଆଡ଼ର୍ ସବୁ ଖୋଜ୍ ଖବର୍ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ପାଖ୍କେ ଆନି ଦଉଛନ୍ ସବୁବେଲେ। ଆପଣମାନେ ଯେତେବେଲେ ଚାହିଁଲେ, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଚାହିଁଲେ, ସବୁଆଡ଼ର୍ ନ୍ୟୁଜ୍ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଛନ୍। ତ ସେମାନେ ଆସିଥିଲେ। ସେମାନେ ତ ସବୁବେଲେ ହିଁ ମାନେ ଆମର୍ କଲେଜ୍ର ଯାଣା ହେଲେ ବି ସେଟା ସବୁ ଦେଖାସନ୍। ତ ସେମାନେ ବି ଆସିଥିଲେ, ଆଉ ଆରୁ ବି ବହୁତ୍ ଜଣ୍ ମାନେ ହେନ୍ତା ୟୁଟ୍ୟୁବର୍ ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ନ୍ୟୁଜ୍ ବନାସନ୍, ସେମାନେ ବି ବହୁତ୍ଟେ ଆସିଥିଲେ। ଆଉ ସତ୍ କହେମି ବେଲେ, ମୁଇଁ ବହୁତ୍ ରିସ୍କ ନେଇକରି ଭିଡ଼ିଓମାନେ ବନଉଛେଁ। ମାନେ ବହୁତ୍ଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ବି ହେଇପାରେ ଇ ଭିଡ଼ିଓମାନଙ୍କୁ ନେଇକରି। କାଁ କରି ବେଲେ କିନି ଗୁଟେ ଓମେନ୍ସ କଲେଜ୍ର ସବୁବେଲେ ରୁଲ୍ ରେଗୁଲେସନ୍ ଥିସି। ଆଉ ନାନୀମାନେ ବି ମତେ ମନା କରିଥିଲେ ଇ ଜିନିଷ୍ମାନଙ୍କୁ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି। ଲେକିନ୍ ଲୋକ୍ ଜାନ୍ବାର୍ କଥା ନା କି ଓମେନ୍ସ କଲେଜ୍ରେ ଏଡ଼୍କିଟେ ବଡ଼୍ ଜିନିଷ୍ ହଉଛେ, ସେଟା ସମସ୍ତେ ଜାନ୍ବାର୍ କଥା ନା। ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ଛାଡ଼ୁଛେଁ। ଯଦି ବି ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ୍ ମ୍ୟାମ୍ କି ଅଦର୍ ଷ୍ଟାଫ୍ ଯେ ବି ଦେଖୁଛନ୍, ତ ମୁଇଁ ତାହାକୁ କହେବାର୍ ଲାଗି ଚାହେମି କି ଇଟା ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ଯେନ୍ଟାକି କେନ୍ସି ଆଡ଼େ ନାଇଁ ହେବାର୍। ଇଟାକେ ଆମକୁ ଦେଖାବାର୍କେ ପଡ଼ବା, ଆଉ ଦେଖାଲେ ନେ ହିଁ ଲୋକ୍ ଜାନବେ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଇ ଭିଡ଼ିଓ ଖାସ୍ ମୁଇଁ ବନେଇଛେଁ। ତ ଯଦି ଗାଲି ପଡ଼ବା ବେଲେ ବି ମତେ, ମୁଇଁ ସହେବାର୍ ଲାଗି ଇଚ୍ଛୁକ ଏ, ଆଉ କିଛି ନାଇଁ କହେଁ। ଯେନ୍ଥି ହଉ, ଯେଭେ ହଉ, ମତେ ଗାଲି ପଡ଼ବା, ଇଟା ମୁଇଁ କନଫର୍ମ ଆଏ। ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ବନାବାର୍ ଦ୍ୱାରା ମତେ ବି ବହୁତ ସାରା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇପାରେ କିମ୍ବା ଆମର୍ କଲେଜ୍କେ ବି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇପାରେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ନାଇଁ ବନେଇ ଭାବୁଥିଲି। ଲେକିନ୍ ଓମେନ୍ସ କଲେଜ୍ରେ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ମାନେ ହଉଛେ ଯେନ୍ଟାକେ କି କିହେ ଜାନି ନାଇଁ ପାରବାର୍। ସେ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ମୁଇଁ ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ। ବାକି ଜାଣା ହଉ, ମୁଇଁ ସହେବାର୍ ଲାଗି ଇଚ୍ଛୁକ ଏ। ସୋ କଲେଜରେ ଆଉ କିଛି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ ବନେଇ। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଆମେ ନାସ୍ତା ବାସ୍ତା କଲେଜନୁ ଖାଇକିନା ଆମେ ବସ୍ରେ ଆସ୍ଲୁ ବରପାଲିକେ। ଇନୁ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କର କେତେଟା ସାମାନ ଘିନବାର୍ ଥିଲା, ତ ଇଟା ଆମେ ଫେନ୍ସି ଦୁକାନକେ ଯାଇଥିଲୁ। ଆଉ ଅଧା ଲୋକ ରାକ୍ଷୀ ଘିନବାର୍ ଥିଲା। ଆଉ ଇନୁ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ଦେଖବାର୍କେ ପାଇଲି କି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଚୁଡ଼ି ଥିଲା, ଲେକିନ୍ ମୋର୍ ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଥାଇ ଘିନବାର୍। ଆରୁ ଦେଖ, ମୁଇଁ ସଖାଲୁ ପୁରା ଯେନ୍ତା କରି କିନ୍ଦରୁଛେଁ ଯେ ମୋର୍ ମୁହଁ କାନ ଲାଲ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ଆରୁ କଲେଜନୁ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହେଲା ଚେଞ୍ଜ କରବାର୍ ଲାଗି, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧିଥିଲି ହେ ଡ୍ରେସ୍ରେ ହିଁ ପଲେଇ ଆଇଲି। ଆଉ ଫେସ୍ କ୍ୟାମେରାରେ ତ ବନେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେଁ, ଲେକିନ୍ ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରାରେ ପୁରା କାଣା ବାଗିର୍ ଦିଶୁଛେଁ। ସୋ ଗାଏସ୍, ଫିଲହାଲ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ, କେତେ ବାଜଲାନ? 2:36 ହେଇଛେ। ସବୁ ଘିନି ଘୁନା କରି, ସବକିର କେତେ ଲୋକର୍ ଚପଲ ଘିନବାର୍ ଥିଲା, କେତେ ଲୋକର୍ ରାକ୍ଷୀ ଘିନବାର୍ ଥିଲା, ସବୁ କିଛି ଘିନି ଘୁନା କରି ଦୁଇ ବେଗା ଆମେ ଘରକେ ଆଇଛୁଁ ଇଟା। ଆରୁ ମୁଇଁ କଲେଜରେ ଯେନ୍ ନାସ୍ତା ଦେଲେ ହେଟା ଖାଇ ନାଇଁ ପାରଲି, କାଁ କରି ବେଲେ ଆମର୍ ଡାନ୍ସ ଥିଲା, ଫିର୍ ଆଉ ବି କେତେ ଜିନିଷ୍ ଥିଲା, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଖାଇ ଖୁଆ ନାଇଁ ପାରଲି। ତ ସଖାଲୁ ଖାଲି କିନି ଦୁଇଟା କାଣା ଇଡଲି ଖାଇକିନା ଯାଇଥିଲି, ହେତ୍କିରେ ହେତ୍କି ବେଲେ ତକ୍ ଅଛେଁ। ତ ଫିଲହାଲ ଇଟା ମୁଇଁ ଘର୍ ପହଞ୍ଚିଲି ନ, ଟିକେ ଫ୍ରେଶ୍ ହେସି, ତ ଖାନା ପିନା କର୍ମା ଆରୁ ଆଗକେ ବ୍ଲଗ୍ରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହ। ଫିଲହାଲ ମୁଇଁ ଇଟା ଖାନା ବାନା ଖାଇକିନା ଉପରକେ ଟିକେ ଆସ୍ଲି। ଆର୍ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଇଁ କହେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ କି ଆମେ ତ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଡେ କେ ମନାଲୁ, ତ ତମେ କେନ୍ତା ହିସାବେ ମନାଲ ଯେ ସେଟା କମେଣ୍ଟରେ ବତାବ। ଆଉ ସତ୍ କହେଲେ ହେବା, ମତେ ଟିକେ ଡର୍ ଲାଗୁଛେ, କାଁ କରି ବେଲେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବା ସାୟଦ୍, ମତେ ଟିକେ ହେନ୍ତା ହେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ବାକି ଆମର୍ କିନି ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ୍ ମ୍ୟାମ୍ ଆରୁ ବାକି ସବୁ ଷ୍ଟାଫ୍ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ଆନ୍ ବହୁତ୍। ଯଦି ସେମାନେ ପଜିଟିଭ୍ରେ ନେବେ ମୋର୍ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ମାନଙ୍କୁ ଆର୍ ମତେ ଆଗ୍କେ ବଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରବେ ଆଉ ପରମିସନ୍ ଦେବେ ବେଲେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନାମି। ଆରୁ ହେନ୍ତେ ବି ତ ମୁଇଁ କଲେଜ୍ ଭିତରେ ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ ବନାବାର୍ ନା, ବାହାରେ ବନଉଛେ, ଖାଲି ଡ୍ରେସ୍ କୋଡ଼୍ରେ ବନଉଛେ, ହେତ୍କି ଏ ଖାଲି। ଯଦି ସେଟା ବି ପରମିସନ୍ ନାଇଁ ଦେବେ ବେଲେ ଚଲବା, ଆର୍ କାଣା କର୍ମା? ମତେ ଆଗ୍କେ ବଢ଼ାବାର୍ ଲାଗି ଚାହେଁବେ ବେଲେ ପରମିସନ୍ ଦେଲେ ବି ଆଚ୍ଛା, ଆର୍ ନାଇଁ ଦେଲେ ବି ଆଚ୍ଛା। ବାକି ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ଖାଲି ଚାହେଁସି କି ଓମେନ୍ସ କଲେଜ୍ ଭିତରେ ଯେନ୍ ଜିନିଷ୍ଟା ହଉଛେ, ସେଟା ସମସ୍ତେ ଦେଖି ନାଇଁ ପାରବାର୍। ସେଟା ମୋର୍ ଜରିଆରେ ହଉ କି BN ନ୍ୟୁଜ୍ ଜରିଆରେ ହଉ, ସେଟା ସମସ୍ତେ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା କରି, ସେ ଜିନିଷ୍ଟା ମୁଇଁ ଚାହୁଁଛେଁ। ଲେକିନ୍ ଯେବେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବା ତମକୁ ମାନଙ୍କୁ କହେମି, ସବୁ କିଛି ତ ସେୟାର୍ କରଛେଁ। ଯଦି କିଛି ବି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବା ବେଲେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହେମି। ଆଉ ବହୁତଟେ ମାନେ ରୁଲ୍ ରେଗୁଲେସନ୍ ଅଛେ ଆମର୍ କଲେଜ୍ର। ଆଉ ମୁଇଁ ତ କହିଥିଲି, ଦିଦିମାନେ ମନା କରିଥିଲେ ବୋଲିକିନା। ବାକି ମୁଇଁ ବବି ବି ମତେ ଦୁଇ ଚାରି ଥର୍ ମନା କରିଛେ। ବଟ୍ କାଁ କରବା, ମୋର୍ ମନ୍ କେନ୍ତା ଏ ଜାନିଛ, ଯେନ୍ ଜିନିଷ୍ କି ଲୁକି କରି ରହୁଛେ, ସେ ଜିନିଷ୍କେ ମୁଇଁ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରସି ସମସ୍ତଙ୍କୁ। ତ ଛାଡ଼, ଜାଣା ବି ହେଲା। ଆଇ ହୋପ୍ କି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଭୁଲବ। ଦେଖା ହେମା ନେକ୍ସଟ ବ୍ଲଗ୍ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ। तब तक के लिए ରହୁଛେ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ କୋଶଲ।